Omuliro mukosi owikholela ATV oyo Western Nyota, buli busangafu buli bukali khutubana alala musipindi sia Kimibayo. Uyu lwosi ukhebusianga nandi nokhawulile kamakhuwa ka kimibayo nano ta, musipindi sia Kimibayo. Mbaya ndi nonyala wanyola bubweyangu buli bulayi bwa khumanya sina nisilikho nisichilila musibala sia kimibayo mubuterefu tawe. Nambechanga nende ekhola busangafu nendubana nende bakosi bakabukhane endalo eno nende omukeni, alaba nakhubolakho lisina liewe nokhuchana khuchilila nesipindi. Nambukula bweyangu buno khukhukaribisha omukosi, orio khureka, omanye kamakhuwa kalikho nakachichakana musibala sia kimibayo. Ese okhukaribisha musipindi sino nanga oli Striker Nekesa, omukhana wa Batecho. Bambe elisina Striker balero, bali ese sina kumupira sekhulekhana ta. Namwe ndi ta, sembechanga omubi khu striker ta, sesi manyilekho kumupira, nenyangakho chindalo echecho, netilangakho mugoli, lakini sana sana bechanga sesi striker. Ndoma nandi orio khubukula bweyangu bwene oreka, khaya khurakikha sipindi siefwe, nakhularakikha nakhumanyakho omukosi elisina liewe bali nanu. Karibu musipindi. Asante. Ese khumera kanje bananga Benjamin Mukalabayi. Nandi ndi musangafu sana khuba mustation ino ya Western Nyota TV. Na mwenzi wosi wosi uli mushibala shia Kenya shino, nuli Western ile nuwenza Western Nyota TV, karibu sana mushipindi shino shia Mibayo. Na khwenya khwanza khu timu ya Harambee Stars yabaya nende Egypt, mupira mu Kenya muno, mulwakhane lili lwiki liabirire juzi. Khulingana mupira kwene kuli kwa Kenya yabaya nende Egypt. Khwali musangafu sana khuli Kenya yabaya hasi ya coach Ghost Mulee. Na khwali musangafu sana khali khwali matumaini manji Kenya ilakhola bulayi khupa itimu ya Egypt, lakini bahati ile ya upande wa Kenya tawe, Kenya yarula draw. Lakini khuli ne imani bado na itimu ya Kenya. Khuyisapotanga upande wa mashabiki, khuyisapotanga khubirira munzira khali ya lisara. Khuyisarira itimu eyo yenderere namna yona khuli yabaya nende Egypt. Na khuli yabaya, yene matumaini manji sana khuli bayangana, khuli kocha akochanga itimu eyo. Achikocha munzira indayi, yakho wenya khulera vijana batititi baturanga mu timu tsieru tsia Kenya tsianga AFC nende Gor Mahia nende Sharks. Kabisa. Khuli vabayanga, vari nende determination ikhongo kabisa. Vafocusanga itimu ya khushira itimu ya Egypt. Lakini mwe sasa ishida weyetsira. Nuwenza Varabu varia. Vavetsanga mbaya kundi nuvaya ne tsitimu tsia Africa, yani khuvole vandu va shikoto shitinyu va Africa, yani uranga khuvole vandu ba khubera sasa tsitimu tsirulanga East and Central, tsibayanga nende Barabu bali, Barabu bali batumikharanga inzira ya khukwa mushiwanja, nomba, yani, khukhaba tsa tsinzira tsinyishi tsia khubekha tsifouls tsinyishi mushiwanja, ili khureduce babayi babayanga nabo mushiwanja. Khuli bakhola mu defender wa Harambee Stars uli. Yani, amuchochanga munzira tsinyishi, ranga nakhaba inzira ya khumukhabira ikadi, ili babe nende upungufu ya babayi mushiwanja. So that banyole nafasi yakhola ya khushira mpira kuli. Lakini mai Kenya bali more determination, bali bekhale khurashira mpira kuli. Lero wenza khali khuli yamukhupa nomukhono mwibayi wa Egypt uli. Kho referee yitsa ahenza abole ahane yellow card, eh? Yali namanyire kabisa kabisa, nekhola namna hii mwibayi wa Kenya uli, alaba nende buchungu bunyishi, nanyala khukhola shindu shiosi shiosi shiosi, ili babe bapungusire mushiwanja muli, babe basa, babe nende burahisi bwa khushira mupira kuli, uranga. Lakini Kenya khuli baya, niba federation ilawa Ghost Mulee muda munji ya khuenda khukocha timu ya Harambee Stars, itimu yetsa khukhola bulayi sana sana mu Africa, mu miaka chitsa chimbeli chino. Niwenza khu babayi bakhuli nabo, khuli striker wa AFC uli. Ingawaje coach siamuhe nafasi yabaye ta, lakini khuli na matumaini mpira chitsanga imbeli chilia, anyala khumuha nafasi na akhola bulayi sana mushiwanja. Na khuba ne matokeo malayi sana. Kabisa, bulayi sana, na wabele nokhuweleselakho sa overview, yani mubuterefu nga kumunyo muno kuko kwabe nakuchichakana. Mala kumunyo muno kuno nokukhenyayibwa ta, omukosi, kamebasio ka bamenyi bakali ba Kenya, namwe mafans bakali ba Harambee Stars, batarajia bali wakana Kenya enyala yokesia kumunyio kumulayi kurio? Batarajia bali wakana Kenya, Harambee Stars enyala khudraw nende Egypt? Namwe bandu bakali, mafans bakali, baba nende kamebasio kafana karina, khulonda nende kumunyio kwa Egypt nende Harambee Stars, khulondekhana mbu Egypt ngwakhaloma babechanga nende kumunyio kuli kumulayi. Sika nibo sana sana baproceedanga khucha khukhwinyakho ebweni eyo. Lakini Harambee Stars, challenges chibechangayo. Nono khulondekhana nende kamebasio ko nende wakana bakosi bakali nibo wakananekho nabo, bakanakana bali bere kunyo muno oko kunyala kwawa nokufana kurie? Niwenza Kenya nibayanga netsitimu tsiruranga Northern Africa, mubunji sana tsimanya tsikhupanga mabao manji. Niwenza khuchilasi chianga Tunisia, iliyo inyanga yakhupa Kenya mabao 5, mabao 6. Niwenza witsa itimu ya Libya, witsa itimu ya Egypt. Alafu witsa itimu tsia West Africa. Tsimanya tsiombanga Kenya mubunji sana. Lakini hasa niwenza sahi khuli Kenya yabaya nende Egypt ilia. Egypt ilia ibetsanga yamanya khubaya netsitimu tsia Central Africa nende South Africa sana, khutsikhupa. Lakini naye nitsa khubaya bibala binji nakha sasa khubole khuli mu World Cup sasa, naye siperforma bulayi mwishi mupira nitsa khubaya World Cup ta. Sasa onyolanga eno ibetsanga ishida tsifesanga Africa. Haya, nonyola khandi marefari kali, marefari kaofficiatanga tsimpira tsia nonyola tsitimu tsia North Africa nende tsia Central Africa nomba tsia tsirwanga khu South Africa tsino. Barefari banji babesanga khuenza sana babayi babayanga, babayi bachera Bwarabu bano. Shichira manyi babetsanga bunji sana khukwa hasi. Nimutilakho tsa kidogo nakwa hasi, nimutilakho kidogo nakwa hasi. Sasa onyolanga ibetsa butinyu sana khu referee khuba pande bwa tsitimu khosi sino, khuba mfano Kenya nomba Uganda nomba Rwanda. Shichira baratsa manyi sasa khunye bandu bakhurula sana Western nomba Nyanza. Khuli tsingubu kidogo, yani wenza khali mubiri kwa, khuli mibiri sasa. Khuli strong than bandu bashira barulanga Northern Africa. Uranga. Sasa munji nokhatsa ifaulu kidogo, referee naba yabola carry on, abolanga khupime kwanza ifaulu kwanza. Sasa khunyolanga shida sana yakhubaya nende Barabu bali. Nabo nibatsa khubaya ne Basungu, Basungu khandi bali tactics tsia khandi tofauti nende tsia Barabu. Khandi bayombwa khandi nende Basungu, uranga. Nenyolanga ishida sasa ichitsanga enawo sasa. Lakini mara mingi tsitimu tsirulanga North Africa tsiqualify burahisi sana khutsa mu World Cup, khuyomba tsitimu tsiruranga ena, tsiruranga East and Central Africa. Uranga. Nenyo ishida ya khunyolanga. Na kumwinyao kwa Mo Salah bandu bakali sikila bene babola sa bali Egypt, mundu aloma ali Mo Salah hakete, okundi ne Elneny hakete, omule unyila Arsenal. Okundi ne Trezeguet hakete, unyila Aston Villa. Bandu bataru abo balola wakana Mo Salah anyala khushina, wakana anyala khunywesa kwa kamabao kadhaa, lakini sakaba nende bwengo bwa khunywesa ta. Khunyala khwama khuli Harambee Stars yamulumilakho namwe bulume sina bwakila wakana Mo Salah khunyola inafasi ya khunywesya bise bene bitawe? Omasa lwa kocha kochanga itimu khubara khuli kosi Mulee kochanga Harambee Stars, babesanga sana khuenza khu professional players, mfano changa Mohamed Elneny nende Mohamed Salah. Luba okochanga itimu luli coach obwesa sana itactics ya khutsa khubaya ni timu ilia, khubaya namna gani khushire mubayo, kulolanga. Sasa babayi bandi bafokasanga esie, ewe mwenyu utire Mohamed Salah, ewe mwenyu utire mundu fulani, namna hii namna hii, sasa kulingana nende itimu yuli nayo. Oranga. Sasa lwa batsa khuba mushiwanja enyolanga sasa Mohamed Salah anyala khunyola nafasi ta, sasa mubayi wa Kenya asomere tayari iprofile ya mubayi Mohamed Salah uli, uranga. Sasa natsa khwibitsa mushiwanja ibetsanga khabili. Either mubayi uli abayire mubayi yo mwene ali hasi, khwali wa Bakenya bano mwesi babayanga mushibala shinjira khaba banji sana ta. Babayatsa within local clubs. Sasa ibetsa khabili. Either abayire tactical amwere dakika. Nomba mubayi ulia sasa afokasanga nende Mohamed Salah ulia, amukuritsa kutsa mushiwanja bula khukhora khamupira kwaye, bula khumukhora khamushiwanja ta. Nonyolanga ibetsa khabili. Either Salah abe awini mupira zaidi nomba mubayi abaya ne opponent ulia amukuritse mushiwanja kabisa. Abula khukhora khamushiwanja. Yes. Kumwinyao kuno ku bandu bakali khulondekhana nga balola, sesi nalola kumwinyao muno, sikila naba, sembechanga shabiki omubofu sana wa Harambee Stars. Mana khutarajia mbo namwe kumwinyao muno kuno kuwa nakuli 1-1 namwe ta khulome khuli egoli ndala ya Harambee Stars referee naloma ali ta, engene seli valid ta. Bandu baba bali ta, khubechanga khokali nende VAR bele refa alolelisiakho mukhabili khataru kabona ali ta. Egoli ngine yaba yenyekhana eyime lakini seyema ta. Kumwinyao muno kukhuwa 1-1, eli a plus for who and a minus for who? Ishida wayetsiranga Kenya, Kenya mwanzo bachanga qualification ya khutsia mu Cup of Nations, bali nende coach tofauti nende Ghost Mulee, uranga. Sasa hesabu tsia as a country tsili tayari tsitsire khwasi kidogo, tsili below 50%, uranga. Shichira sasa mpira cha Kenya yabaya mu Kenya muno, chosi chali chatwala draw. Namwe sasa khulingana nende mpangilio kwa itimu khuqualify, yenyanga mpira chosi chobayanga ingo, chosi okhole bidii, ushire chosi. Sasa notsia khubaya mpira cha away, wetsa nokhabatsa draw, either draw nomba win. Lakini chingo chiosi mibayo chitaru chenyekhanga okhole bidii sana oshire chiosi. Okay. Lakini sasa manyi Kenya, before Ghost Mulee abe sasa achagulwe sasa khuba coach wa Harambee Stars, chali tayari mpira chibiri chia Kenya itsire, chiosi chitsire draw. Sasa khwaba khuli ne tsipoint 2. Khutsa khandi away khandi khunyola ipoint 1, khuba ne tsipoint 3. Sasa niwe mwenda sasa mpira chia Kenya yabaya karibu chiosi ni draw, draw. Nono nobayanga draw, obayanga ata a low rate, uranga. Sasa si unyala khuba obola sasa uri determination yao iri tayari khuqualify ta. Sasa Kenya iri yakhaba labda ibe best runner khu group, chigroup chiosi baye sasa best runner up, anyala khuba abaye khobore kidogo, nafasi itsire baye bereta khwanyore ni chance ya khula shina, ya khuqualify. But sasa Kenya khuli yabaya mpira chiri chiosi, yabaya draw. Kwa hivyo ilitsa, ilimutsa khulomba babayi bali babe nende motivation ya upcoming games, khube nende khuritiana itimu indayi inyala khucompete nende tsitimu tsindi. Na kamebasio kamalayi mukosi khulondekhana nende kumwinyao ko bana khwinyei, bwa karikari wali wiki, akarikari wa sibala sia Kenya siefwe sino nende Egypt ita. Mala Egypt baba bakeni, nono khuloma khuli kumwinyao kwaba home for Kenya, away for Egypt. Na khulondekhana nende kumwinyao nikwo kenyekhana Harambee Stars bache berakikhe khukhwinya, khabache khwinya nende Togo ta? Togo away. Tarehe 29. Mala kuli away. Kumwinyao kuno kunololisia munafasi nimo Kenya elimo saa hii, Kenya namba 3. Aba Comoros imalisa. Mwe Comoros ili angaki ata? Comoros ili angaki ao nende Egypt. Nololisia kumwinyao nikwo Togo khecha khwinya nende Kenya, kwabe kumwinyao kufana kurena? Enyala khuba Kenya banyolakho a win away, namwe kunyala kwalumila lundi Harambee Stars? Kenya sasa kho saa hii sasa, kulingana nende maoni kanje ni kwamba Kenya ibayanga khoba nende ranking, inamba ilayi khu ranking ya world. Uranga sasa. Sasa khali khuli sasa khoba nende Egypt home and away khwarere draw. Sasa Egypt ibetsanga at least top teams in Africa. Tsibetsa khu best ranking ya world. Sasa khoba nabo draw, at least ranking ya Kenya itsia khwikulu kidogo. Kwerwa hasi sasa ibetsanga ili 100. Sasa ya at least nyakho at least khuli top 100, hapana, out of 100, khuli top 100. Ulanga. Sasa khutsa khoba nende Togo, Togo khandi ni timu ili imberi ya Kenya mu ranking ya world. Kwa hivyo, Kenya ifocusanga at least ranking ya world ibe khu, at least khuli khu better number. Ili babayi befu batsie khubaya bali binjila khatsi timu, yani tsikati tsimanyikhane nende bandu banji, uranga. Khureba khutsa khwira babayi khutsa khubaya Asia, obanga olungu babayanga Asia ili, uranga. Sasa, khutsa khubaya nende Togo, matarajio ka Kenya kali, Kenya ishire nomba irule draw, ili ranking yefu ibe ininanga ikulu, buli inyanga, buli inyanga, iranking ya Kenya itsanga ikulu. Uranga. Neshi murakire wakati itimu khali nekhupa ya Kenya, khukhabanga coach alikho at least nende experience ya kutosha, ili abekhe Kenya ranking ibe yena, ibe ikulu. Neshindu shia Kenya focus nasho sahi. Kabisa. Yes. Mani ranking yino ndo balanga sa kiminyo kiosi, sikila nabone fixture ya World Cup qualifiers yosi yabele nerwa. Onyala khuloma khori na khulondekhana nende group niyo Kenya elimo, nabone Kenya eli group E. Ma opponent babwe namwe competitors bali mu group ngene yi, banyala khuwelesia, namwe Kenya enyala khuba nende upper hand ya khukhwinyakho kumunya kuli kumulayi wakana proceed mu fixture kindi namwe round kindi, namwe enyala khulotela wakana round ya khuranga? Kenya inyala progress khutsia khu round ya khabiri, niba mipira chia Kenya chiosi, chimanyi chibairwe mu shibala shia Kenya. Kenya ikhole bidii ibe niyomba mipira chile chiosi. Niyomba mipira chia chibaya mu Kenya chiosi kwanza. Chimpira chibaya Kenya chibetsa chitaru, khandi chia khubaya away chibetsa chitaru. Ulanga. Kwa hivyo Kenya nishira mipira chia Kenya chiosi, ibe nende tsipoints 9. Ulanga. Ambapo nuli tsipoints 9, khu group yosi nuli tsipoints 9, uli nende upper hand ya khuqualify. Kabisa. Uranga. Kwa hivyo, Kenya niiwenya khushira mipira cha Kenya, ibaya nende Uganda Kenya, nende ibayanga nende Rwanda, nende ibaya nende Mali Kenya. Nishira chiosi chitaru kuba nende points 9. Khabatsa away, draw yonyene. Kuba nende points liekho. Niba points liekho, at least nobula khuba number 1, uba number 2. Na number 2, uprogressa khu next stage. Uranga. Neshindu shienga sasa khu Ghost Mulee abe nafocusanga khubindu bilia sasa, ili khubekha itimu ya Kenya ikulu. Mala so far management ya Ghost wakhamole kanyola Harambee Stars neinyekho kiminyo kibili already. Kibili ndio manager kino khunyala khwamureta already. Kai manager kho Harambee Stars khale. Kechile sa lundi khuyeta khubona kabali anyala lundi khukimanager kho. Khunyala khuli khunyala khwaba nende elisubila nende Ghost Mulee namwe Harambee Stars isili sokana nechitabu? Ghost Mulee khuli nende imani naye, shichira sasa khulwo ni inyanga ya fulani yakocha Harambee Stars, mpaka nachira mpaka wa Cup of Nations. Uranga. Makosa ya Kenya ibetsanga nako ibetsanga confederation ya Kenya sasa. Nayo yaranga ishida. Sinda yabetsanga management, yani mukhongo wa KFF. Niba FKF. FKF. Nabura khuba nende, yani nabura khuba nende imani na coach, amanya akhalaka contract ya coach ili ahe coach mucheni, uranga. Na timu iyi yaranga coach buli inyanga buli inyanga coach mucheni khwitsa khukocha babayi ili khwe progress mu tournament, ibetsanga ni shida. Shichira sasa coach yetsanga na mawazo tofauti mu team. But nafocus nende Ghost Mulee amuhe time nende baane baye Kenya friends tsinyishi tsia khuba ni timu tsikhongo tsikhongo tsikhongo, uranga. Kenya ilaba mu nafasi indayi yakhumanya sasa khuli na first 11 yakhubaya khubayira Kenya, uranga. But sasa khutukha sahi khushakhuba nende first 11 ya Kenya ibayanga Kenya, khali iwe ushakhumanya lineup ya Kenya ibanga ino bayanga mu Harambee Stars ta. Lakini manya khukhabanga khuli kocha khale Reinhard Fabisch marehemu. Ilingi yabekha Kenya wamanya ta number 1 ni Francis Onyiso. Atiranga goalkeeper. Atiranga goalkeeper ya Harambee Stars. Number 5 ni Musa Otieno. Yali bitsa kila wakati ni Musa Otieno ambaye abe number 5 wa Harambee Stars. Na naye captain bado, uranga. Na hivyo sasa neshikhonyanga itimu khuba nende stability ya itimu khumanya fulani ali hapana, nali upande wa kushoto, inze ndi upande wa kulia. Ona ali katikati. Omanya ati Kenya wene imani Kenya itsa khushira mpira kwa khubaya, uranga. Tayari una motivation ya babayi balia. Khali bali mu mind yao ya kwamba babayi bano bali mu standard ya khushira mpira, uranga. Lakini khulio khala sahi sasa khusha khumanya ni wina striker wefu murayi, ni wina ashira kwasi kidogo na upcoming. Maike kha ube nende timu ya khuranga nende timu ya khabiri. Fulani anyola injury nobukula fulani uri replace number ile sasa, uranga. Neshine shura sasa khwenyanga khube nende coach wa muda munji. Akochanga itimu ile, inyanga khunyanga at least familiarity yosi. Yes. Makosa ka Kenya sasa nawe kumalala khandi shida ni kwamba Kenya babetsa ni shuffling ta. Khuli sahi sasa unyolanga mubayi yaba yani ararira sasa. Mfano sasa khubola Olunga. Olunga Kenya khabe na nastrikiranga i Harambee Stars. But khuba khwabanga ni wina unyala khureplace number ya Olunga in future. Olanga. Sasa khwenya muna hivyo na hivyo mpaka itimu ibe sasa ili stability ya khuba nende khali mashabiki ne imani na Harambee Stars. Khumanya sasa fulani nabaya khula shida. Fulani nanyola injury khuli na fulani ya replace number hii. Naye khukhaba sasa sahi. Yes. Nesubila nandi sikosi simufu sia Harambee Stars silaba nisikhaka khwokesana kumwinyao kumulayi. Embere nabalekho kamakhuwa, namwe embere nalomelekho kamakhuwa ka World Cup qualifiers nende mulandi Kenya ili mu group E, bali nende Mali, bali nende Uganda, bali nende Rwanda. Bali nende chance sina wakati kumwinyao kuno kulaba kuchana kurakikha? Khulingana mpira kwa sahi, Kenya ili chance ikhongo sana ya khuqualify khutsia khu next stage. Khulingana khuli Uganda ibayanga nende Rwanda. Uganda Cranes bosi balikho bachache ta. Bali bachache ta, khandi Kenya khuli bachache ta. Kenya khuli bali. Bung'ali. Wabali. Khuna coach mukhongo, Ghost Mulee, ana experience ya kutosha. Ya kutosha kabisa ya khuira Kenya Cup of Nation. Nomba khuira Kenya World Cup. World Cup. Yes. But itsa ni time ne khakhuwa coach oyo arere matokeo male. Yes. Na nokhulolesia group ikindi ibera nani nia bene nyilo okachulekho sa atiti khulondekhana nende grouping ino. Group G, eli nende Ghana, eli nende South Africa, eli nende Zimbabwe nende Ethiopia. Nakhulolakho sa Ghana, South Africa. Wakana Zimbabwe nende Ethiopia, wakana sikhunyala khwalomakho sana ta, lakini already khunyala khwama khuli bibala bimanyikhane khwinyanga kumwinyao kumulayi. Ghana, no kwa mfano Ghana nende South Africa. Khunyala khwakila khubonakho bibala ebindi wakana nga mugroup ino, Zimbabwe nende Ethiopia wakana khukhwichakho nokhwokesakho maarifa tofauti, khubonakho bibala bimanyikhane biosi nebilota mapema mapema, namwe alala khunyala khwarula out khwama khuli Ghana elaendelea, South Africa elaendelea? Mupira khubetsa khuli nende tsitimu lazima fulani iqualify ta. Kategemea ne matokeo. Kwa hivyo khulikho nende buhakika bwosi bwosi bwo nyala khubola ati lazima South Africa ilaqualify ta. Nikategemea nende khuli mubaya mushiwanja ne shimanye sasa. Munyene muqualify nomba munyene mubere eliminated. Yes. Aya. Cameroon. Group D, Cameroon balimo, Ivory Coast balimo, Mozambique, Malawi. Sasa kati ya timu tsitaru tsilia, Mozambique, Cameroon nende Ivory Coast? Nende Ivory Coast. Kati ya tsitaru tsilia, tsibili tsilaqualify. Ma aba Cameroon, aba Mozambique, namwe Ivory Coast, Cameroon. Yes. Sasa, mushiwanja ne mashiamua sasa, daka 90, ni wina ashirire, ni wina akhupe. Yes. Chidaka 90 nicho chiamuanga omukheli nende okhilwa. Mala abulala kumwinyao kukelangayo, bali kamechi kakelangayo nakakobosia omwinami. Yaani kumwinyao kwakelayo oli, sibala sino siipanga kabisa oli wakana ino Ivory Coast khane khuli nehelebe, ino Gabon khuli nende Auba, Kenya kumwinyao kumulayi by the way nende Gabon. Kabili na buli na nyesi egoli yabili kumwinyao kuli kumulayi sana. Khwatarajia khuli wakana na engineer Olunga yesi alaba nende bweyangu bwosi bwa khwokesakho kumwinyao kwewe kumulayi. Lakini wakana nga olobelekho kamabase kombo, se wakana se yaba idea endayi sana, coach khukhonyesya Olunga chidaka 90 ta. Wakana super strikers nga bena benyanga khwakana sub. Kechenga kamani kamayakha nara kamani mutimu, lakini khukhwinya chidaka 90 wakana bechanga super striker oli tegemeo nalwa luli lukali. Manye sasa niwenza Olunga, khubera arambe tsidaka 90, kategemeanga nende mind ya coach. Coach anyala khura Olunga mushiwanja abule khuscore, lakini abe mushiwanja mulia ile khubekha pressure khu babayi ba opponent babule khwitsa mubunji ta. Manye noba nende striker ali weak, walawanga itimu yambaye ni opponent ilia iattack ni bali bosi. Bamanyire striker ula naye kwa mpira sanyala khufunga ta. Lakini manye striker ula abetsa mushiwanja ili khubikha at least ba defend ya opponent ilia, ikhanina yitse bupande bundi bulia ta. Itabaya half field ta. Oranga. Sasa ibetsanga khabili mu striker nomba mubayi mukhongo mu timu fulani. Omulimo kharanga mutsira tsinyishi. Abetse mushiwanja muli abula khuscore, lakini ali mubayi mubukha, anyala khufunga isa yosi. Sababu madefender kale kafocusanga nende mubayi ulia aranyola nafasi ta. But kali mubayi undi ulia anyola nafasi yakhola shi? Yakhufunga. Yes. Olwekhuba basio kabalayo omukosi. Omukosi ni oliao norekere TV Western Nyota, khusubila khuli kho oendelea khunyola mungila endayi. Khaba nokhukachula mubuterefu khulondekhana nende kumwinyo kwa sibala sino, etimu ya Harambee Stars. Mala kho khuchichakana nende sipindi sie kimibayo, khebila ta. Esino sili sipindi sikhwichila buli Munyongesa nende Jumapili khurakikha saa 10 koloba mpaka saa 11. Khe khunywekho kamechi, khulaba khukalukha nakhukachulakho kamakhuwa kakandi khulondekhana nende sibala sie kimibayo, khumanye omuruki omukhongo kabe naloma amakhuwa sina khulondekhana nende kamakhuwa ka Premier League musibala sino nende kiminyo kikindi. Okhacha ta tawe. Omukosi orio khuchila khureka, bona khwakalukhe khuchile nende embakha ya kimibayo. Khwabele nakhukachulakho kamakhuwa mubuterefu lukali khulondekhananga sibala siefwe sino, etimu ya sibala sino Harambee Stars nge elikho ne campaign khuendelea khukhwinya abali AFCON qualifiers. Yabe neinya indala nende Egypt, bandu bali Mo Salah bwakha musibala sino, bali bandu batima bali nge bakhubonakho sa Mo Salah nga Kenya wapi? Akanane ne Harambee Stars bamuwa chichenga, kumunyo kwawe draw 1-1. Khusubila khuli nga Harambee Stars yali epanga khucha khwinya nende Togo, away match, kumunyo muno khusubila khuli balacha bakomboekho, barerekho chipointi chitaru batesekho khunicho balira chisikila munafasi niyo ilimo sayi seli nafasi indayi sana tawe. Nomanye Togo yosi ili asi awo, nono yokana yosi khabe home. Nono kana yosi khakane khukhirwa ta, nono kunya kwaba kumunyo kumulumekho kidogo, lakini khusubila khuli Harambee Stars kabili icha khunya kumunyo kumulayi nikwo yenye nende Egypt. Togo abona sindu twa. Olwokhutila nende kamakhuwa kakimiwa, omukosi Benja sili anano nakhukachulakho mubuterefu, na endala elikholwa omukosi omuruki wesibala sino omwami Uhuru Kenyatta kabe nahana kamalaka naloma ali khulondekhana nende kumuyaka kwa corona kulikho nakuchililila, khubona mbo wakana khupana nende kumuyaka kuno kumaye kuweyo mala sibala sikalukhe kawaida. Karayo kamalaka tofauti tofauti, na siku kwa sie kimibayo sili siabe affected, mbo kiminyo kilaba nikima kwanza khubise fulani, mala bakha khubala kiminyo kia FKF Premier League, abakha khuloma khuli bandi Gor Mahia, abandi AFC, Kakamega Homeboyz, Nzoia, abano sakha bacha khucha khukhwinya tawe. Elaba effect sina, namwe impact sina elaba khumwinyo kuno, sikila kumwesi nga kuno kuri, namwe yabechanga around kumwesi kwa khane, kumweka kubirire kukuna, nabatangase bali bola nari kumunyakho kwime kwanza khulondekhana nende corona. Enyalira effect sina khubakhupi, sikila obona oli, okana khubera sekenyekhana kimikhungano ta, sekenyekhana bandu khukhwikhala alala bakali tawe. Liene lili linyala liakila bakhupi sabacha training tawe. Inyala ba nende effect sina khumukhupi okhacha training tawe, wakana khubise bikhamanyikhane tawe, nyo kumenya kuche kumaya khukalukha? Itimu, niwetsa sasa upande bwa bulwale bwa COVID bwinji bwa rais atangasire mukura waya kwamba sasa khuli nende limitation ya bandu khuba gathering. Wenzanga onyole yaaffectanga babayi sana. Munzira inyingi, chila sasa babayi benyanga at least khuinteract nende babayi bandi khubirira khumibayo chia khubaya mupira chiri. Oranga itimu yefu irura itsa khubaya Mombasa, inyole khwa at least ihewa ya Mombasa, khandi babayi ba Mombasa kuba Bandari bitse batse khubaya Kakamega. Oranga. Sasa movement ilia nende interaction ilia ichangianga mubayi abe nende more motivation. Khubera khuba nende, hasa mwe sasa khulingana khuli muruchi alalanga semukura wa khulonda nende gathering tsia mupira ta. But sasa khulabao nende mazoezi konyene. Sasa babayi babayanga mazoezi konyene, sibanyala khubaya mipira mikali mikali ta. Ranga. Na khuli nende qualification tsia khutsia Cup of Nations iria tsitaba tsiendelea. Khulingana nende FIFA calendar sisinjira ta. Lazima barahakikisha mibayo chiendelea. Khati Kenya khuqualify khutsia mu World Cup, iyo igroup tsia batu tsili. Sibaenzela khumakhuba ka COVID kulingana nende FIFA ta. Bindu chile chiendelea mwezi wa 6 kama kawaida. Uranga. Sasa kenyekhanga muruchi weshibala shino shia Kenya, ambapo ni Rais Uhuru Kenyatta, akhabe inzira indayi zaidi ya khu, at least, ya khuba nende bemirisi bandi babe nende mawazo ka khumanya shibala shilinde namna gani, kando kando nende bulwale buli mubwako bwa corona buno. Ranga. Khunyala khufocus ni bulwale bwonyene khuli kamakhuwa manji kasinjire ta. Isipokuwa babayi bali khandi nabo banyola COVID ilia, khulaba nende ishida ikhongo zaidi, uranga. Sasa khwenya bindu biosi bili, bulwale nende mibayo chiosi chiendelee. Lakini khube nende at least bandu nibo barafocus nende khuba barakoa nende khusanitize nende khukeep distance, eh? Biende biosi bibe observed, mibayo chiendelee kama kawaida. Chila mara mingi khali sa mipira chabayirwangi mu Kenya, sikhubalao mashabiki khutsia mushiwanja ta. Babayi tsa bonyene khutsia mushiwanja, bakhapimwa, hasi babe ne nafasi ya khubaenza bamanye niyo bali muhali indayi, mipira chiendelee, uranga. Khali injira yakha COVID iliyo, lakini mibayo chiendelea, chiendelea, uranga. Sasa Kenya nikhoba khaba tsinzira indayi ya khumanya ni hena okhunyala khukhola amakosa, ni hena okhuba khukhola bulayi, mibayo chiendelee. Uranga. Barakhusinjitsa amakhuwa kemibayo. Injira bana bali manduku kanje, kabayanga mupira. Onyola abakhana befu babayanga mupira. So, mibayo chiosi, chibikha khandi Kenya mushiwango shilayi shia khumanyikhana mushibala, binjira kwamba Kenya ni taifa ibe bali muna babayi banji, uranga. The more bekha babayi bano tayari batsanga mumakhuwa tofauti. Ambapo sasa khuba nende ishida ya babayi in future, babayi balekha khubaya, batsie mubiashara tofauti. Na khwenyanga inchi khwendelea ibetsanga na branches tsinyishi. Khulio na bandu benya kuranga, babaya mupira, ba swimming, boxing, bandu abo bosi ni babayi, uranga. But no bali limitation, babola khukhola mazoezi, na babola khubaya ta. Then mundu arakosa ifocus yali nayo khu talent yali nayo, natsia mumakhuwa tofauti. Onyolanga bandu batsile mumadawa tsa kulevya, bandu batsile mubiashara bia tofauti, bakhukutsa tsingubo tsino. Sakhababa nende extra idle time. Yes. Sakhabacha muchitraining ta, sakhabenya chifixtures chiemile. Yeah. Obona mbo baba sa baba nende buyambi. Aya, bwakhunyata. Mibayo chiendelea ta. Mapesa sikhunyola ta. Income ibetsa sasa ibe inume. Ibe itsila hasi. No siunyala khuba abundu ubula khunyola khushindu kidogo shia khuichikimu mumaisha ta. Sasa nayo ishida yetsanga yenawo sasa. Waba yakhula ubona sasa timu zitegemeanga funding ya mashabiki nomba sponsors. Mubulakho bayatasi ba sponsor ta. Chira eho ni shindu shabanyolakho munye ta. Benyanga nipe nikupe, nipe nikupe, oranga. Hiyo ni biashara. Sasa bibira kuendelea ta, hata babayi bora maisha ka ufukara kabisa. Na sikhunyala khwatsia imberi munzira khuli eyiyo ta. Sasa khusala Nyasaye, tisikora khutsia khwasi, mibayo chiendelee kama kawaida. Khusubila khuli ngali kumwaka kuno kunyala khubombakho, namwe ata kuweyo busa, sibala sikalukhe nga kawaida. Kiminyawe kiefwe kibe nikikalukha, bisomelo biefwe, bana befwe bache bakalukhe ebisomelo, sikila nobona sayi chi university namwe bisomelo bichindererwa sayi biemile khulondekhana nende kamalaka niko omuruki Uhuru abele naloma. Aya, etimu yo, sina sibi nende Manchester United? Sikhupwa mu quarter finals khwama khu Leicester. Manchester United ili nende shida ya khubaya bikombe, bikombe bia babaya bili. Korwa ni shina shibi ni timu yetu. Lakini khulingana khuli ese mushabiki mukhongo wa Manchester United, ndolanga ni fatigue ya babaya nende AC Milan. Barumikhala more effort ili khu qualify. Sasa khutsa khubaya Leicester, Leicester nayo yali yitechekha kabisa. Khutsa khuba ni Manchester United lazima khubayo. Naye shima ya Manchester United baba barere kamani sana khu AC Milan. Wakana bareta AC Milan anga kibale bareta Leicester asi nono bambola pora bakhila bana bano kumswaki sa, bano khule kulepera busa. Nono lile kilo kana Leicester becha baba minya kamani. Makhandi omanye Manchester United striker waye sasa abana nende injury, Rashford. Shichira ndakhura mumagazeti kama kabolanga kwamba ati Southgate, coach wa England, abelekho nende kidogo obuchungu, ila sasa khulingana na madaktari ka England kabolera Rashford sali na position ya khubaya. Khunyila sibala siewe ta. Sasa oranga mubayi uli yabayanga nali nende injury. Yani khubaya zaidi khuba mushiwanja. But sasa mubayi kwa yeye yabaya mushiwanja, si wali standard ya Manchester United ta. Oranga sasa. Khulingana na khuli bali babaya nende AC Milan na Leicester. Eti sasa niba batishanga Leicester ili niba ulise focus kidogo, bayombe. Lakini sasa Leicester naye yali more determination, yali very determined kabisa. Mechi ya Manchester United nilo khura shili. Ambapo Manchester United yakotsa. Lakini sasa ndio shabiki wa Manchester United, khubona nende wasiwasi ta. Etimu ili thabiti, etimu ila shida. Thabiti wasi, ili thabiti kweli. Etimu ili thabiti. Lakini sina inidisappointanga mara kwa mara? Ndio, inyakho bulayi pa AC Milan, draw away, ekhila home, namwe draw home, ekhila away. Kila yo Leicester. Mara nolola Leicester ino, niyo ilikheresa Manchester United eshida khu Premier League. Sikila Manchester United yakhola khusa likosa usa kidogo, Leicester eri sawa. Bakhila nile point ndala ta. Manchester United yenyele nakho khwikomba khu maintain na number 2, sikila number 1 yachakhale nende Manchester City. Manchester United khuba number 2. Ila imenete number 2, khulingana nende khuli ibayanga Manchester United, khuli ibayanga nende tsitimu tsindi. Kando nende khubaya AC Milan, itimu ili more aggressive than Leicester. Leicester ekhupakho tsa mpira, last year yabere nibura striker wabwe ulia abetsanga main striker. Niyatsa khupotsa, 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 khwendelea. Ni juzi naye yakhupira Manchester United, lakini ni muda munji shirakhupa Manchester United ta. Kwa hivyo Leicester ilia nende Manchester United, niwenza nobekha away ya Manchester nende Leicester, Manchester ili na upper hand ya khumaintain number 2 khubera Leicester. Yes. Subira khulekena babe nabetetea. International break ino yabele neyolesia khu bakhupi bakali be bweyango kana khukalukha engo, bandi Aubameyang ne bakalukha engo, bandi Rashford nga nolomile, bandi Timo Werner, yani nobona busa bakhupi busa bosi bakalukha engo khwinyira bibala byabwe. EPL ilaba neresuma liwiki lichali. Obona oli chitimu chino chilaba nechikalukha khu form, nga Manchester United itimu yino ilaba nekalukha khu form, namwe kumwinyawo nokwo kulaba na kufwana kurina nekukalukha? International matches tsikhonyanga sana sana, tsikhonyanga sana tsitimu tsia hasi tsino, tsitimu khuli mifano chianga Burnley, yanga Sheffield United, khuba nende tsingufu tsinyishi khuyomba tsitimu tsili top 5 nomba top 10. Shichira sasa babayi banji ba Manchester United babayanga international banji. Uranga? Lakini babayi babayanga mu Sheffield United ni batiti sana babayanga mu timu khubale mfano England. Uranga? Sasa niwenza next week mpira chiri shimbi khukalukha sasa chibilabu chiria sasa. Onyolanga itimu Sheffield United ili ni tsingulu tsinyishi sana nibayanga khubale mfano nende Arsenal. Onyola Sheffield United ili ni tsingufu tsinyishi ta sasa, babayi banji sibatsia mu international matches ta. Balitsa mu mazoezi, khulinda mpira kulondakho kulia, khuli manya khubaya. But unyolanga timu sasa khuli Manchester United, babayi karibu bosi babayanga mu bibala mbali mbali mbali. Na bosi lazima babaye mu first 11, urasi. Nolumanya unyolanga iwiki ilondakho licha, khuba sa wiki litsanga lye sasa. Niba okholanga betting, okhola betting, noli mu investor wa betting, nofocus ni tsitimu tsikhongo tsilia, orekho kichwa. Omanye ulibwe mara mingi. Shichira sasa, ewe wenzere tsa Manchester United ebayanga nende Southampton. Iwe siwenzerekho babayi ba Manchester United balia bachonyere mu shiwango shina, to babayanga international matches. Ewe wenza tsa lira lya Manchester United ebayanga nende Southampton. Nowenza previous, Manchester United yakhupa Southampton mabao kane. Urora sasa Manchester United ili mu nafasi indayi ya khushira shina mupira kulondakho. Norakho betting nolibwa. Niba wenzanga babayi babayire nende international matches, nibabayanga mu timu ili. Neba itimu ya opponent indi ino babayi babo babayire, babayaye. Nonyolanga banga Mohamed Salah, ni the next matches za Liverpool, sabaye bulayi ta. Khubera khulwa. Khulwa nende travelling iriya yosi. Mind tsiaye sasa shashia khuba nende relaxed and yakhubaya mpira sasa, kulingana nende shiwango shia babaya mu Liverpool ta. Ora, nonyolanga timu tsile tsiwetsakho nende shida kidogo ne international matches tsili. Either bayi atsia abaye mu international matches anyole injury. Nomba atsio, anyole sasa form yeye ikala khwasi kidogo. Kitambo apick tena iyi form ye shilabu, iwetsanga ishida. Shida sana. Na nabone international ilundi nga khulakachula kamakhuwa kano, bibala khwinya World Cup qualifiers, bibala kadhaa byabe nebinyakho, endalo nono chifixture chilikho chichichakana. Semanya kunye nikolondelelekho kwa paka ano nali, kabe nikifana kirina ta. Germany babe benya, Netherlands benya, bandi Portugal benya, semanya minyawe sina sana sana niko kana wabe nolondelela na kamakhuwa ka matokeo kabe kafwana karina. Matokeo kabere ka last week, niwenza itimu khuli Netherlands. Netherlands yakhupirwe. Yakhupirwe ni timu inditi sana. Kulingana nende motivation yetu nayo. Uranga mu timu sasa yakana khwasi kidogo nekhupwa last. Last. Kwa hivyo, akhulombe nikhubera khutoa mwanzo ali. Timu tsinditi tsindi tsibalanganga tsitimu khubala tsianga Ukraine nomba banga Denmark. Tsitimu, yani tsicountry tsili khwasi kidogo mu ranking tsilia. Tsibekhanga mawazo kabwe nende tsingufu haraka zaidi khukhupa tsitimu tsianga Portugal tsilia ili babe nabo khandi nabo nafasi indayi ya khumanyikhana mushibala, yani babe nende bandu banji benya khulonda itimu, tsicountry tsili. Olanga. Ne unyolanga mpira sasa kuwetsanga more, khubetsa mpira kubetsa nende, yani busangafu bunji. Ese ndi nitabukula Denmark, naye ulabukula Portugal, khuwochanga sasa. Ese ndi shabiki wa Netherlands, naye uli shabiki wa England, uranga. Ili sababu uli na matumaini ya babayi babayanga mu Manchester United, nende babayi babayanga mu Arsenal, no babayi babayanga mu Liverpool, no babayi babayanga mu Barcelona. Lero unyolanga mpira chiri more competitive sana, kulingana na mashabiki khutsa khulola mpira chiri mu vilabu nomba abundu wosi uroranga mpira chiri. Lakini ishida weyitsiranga, itimu khuli England, England qualification ibaya bulayi sana. Qualification 90% ishiranga mpira chibetsa nipangire khu group yabwe ili. But nitsa mu tournament, nyolanga tournament kidogo bakhupa ichenga khandi. Sibali nende tsingufu tsia kutosha khung'ang'ania shikombe shia world ta. Alright. Tsitimu tsimanye mali tsiemba shitumbi tsi world ili nyolanga tsirulanga South America. South America ili nabo babayi binji, binji sana. Unowenza khu likes tsia khunyola banga Suarez, nyala khunyola babayanga Spain, England. But England babayi babo sibanji babayanga Spain ta. But qualification tsibetsanga tsia one side, Europe. Na hasa unyola England yamanya Europe sana khubera khubaya nende South America, uranga. Hasa baye, hasa wale, bitse sasa wale sasa. Unyolanga babayi ba South America bali more aggressive than babayi barulanga Europe. Europe bali nende, khubole somehow, bukabila. Sibenya khutsa khubaya khuli shibala khuli khubole mu country khuli Paraguay ta. Benya khutsa khubaya khubole khuli Peru nomba Costa Rica ta. Benya tsa khubaya tsa Europe. Europe. But babayi ba Paraguay banya khubaya Paraguay, khandi batsi babaye Europe. Oranga sasa bali nende, yani, bujuzi bunji. Babazoea khubaya nende babayi khubole likes of khale awo yanyuma ali Rooney. Bamumanya Rooney, nomubaya naye rough kidogo, nakhupa ingumi. Oyo bamumanya zaidi, but Rooney sayamanya babayi babayanga Paraguay ta. Khuli ali nende hasira nondo mentality yali nayo ta. Nonyolanga kidogo mipira chino chibetsakho nende kidogo ishida kidogo nubekha babayi balia khuli babaya nende mentality yabali nayo. Orio khu maelesio minaka, kamakeba sio minaka kamalayi mubuterefu. Na khwama khuli sayi, nali weekend ino khunende international break. Lakini weekend iche kumenya khulaba nekhurakikha na khuresume barundi. Lakini aba kiminyo ki international matches, chi leagues cha La Liga, EPL, Bundesliga, nekhubela eligi ya musibala sino FKF Premier League yabele neyima. Nga eweekend elarakikha eyi, namwe eweekend yicha eyi, kunyala khurakikha, Chelsea ilaba niyakanana nende West Brom, Leeds ipe nende Sheffield, abe ino Munyongesa ita, I mean, next Saturday. Leicester ipe nende Manchester City, Arsenal yakane nende Liverpool. Semanya abwene ao onyala khwama oli munyosi nani kukhabe kusisimua sana. Kusisimua sana kwa Arsenal nende Liverpool. Arsenal nende Liverpool. Ni timu kubwa. Na Leicester nende Man City. Leicester niyakhurera eshida Manchester City. Wakana etasakho chipointi, wakana Man City etibiekho chipointi. Man City ekhupa Leicester. Elapa Leicester. Ala Man City iliawo. Ifomu yende bali nayo babayi ba Man City nende coach ba. Mentality yabwe ili sasa win, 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 win. Arsenal, Liverpool. Arsenal mara balingo. Arsenal nende Liverpool. Mwe sasa Liverpool sasa ijariba khuli khujiridima sasa, khuli yabere ni khopanga mipira chili. Lakini Liverpool yosi yenya khukhwiridima. Seyenya khuchila khutibia kiminyo kiela tibianga kino ta. But sasa nowenza Arsenal nende Liverpool, Arsenal nako andi yakhushira Liverpool. Ene upper hand. Yes. Lakini subira nandi semanya ta, esaba na khabe ne ndolera kumunyo mono kumkosi. Semanya senya khuloma nanu mukhakhile cha, lakini nga nolomile chidaka 45 cho kwanza no wamanya mukhili. Lakini subira sana ndi Liverpool balakhaka khukhwitetea, lakini Arsenal bosi sa balafikiri. Arsenal inashira mpira kwa Liverpool. Haraka sana. Sasa inashira, bali ndi ne imani mulekana khulipetsanga babayi ba Liverpool nende babayi ba Arsenal. Arsenal bali ni thingo khubera Liverpool. Aenda leo Jumapili, Southampton ipe nende Burnley, Newcastle ipe nende Tottenham, Aston Villa ipe nende Fulham, alafu Manchester United ipe nende Brighton. Sasa Manchester United lazima ishire Brighton ili khurikala mu nafasi ya number 2 mu EPL. Na ndi ne imani Ole Gunnar Solskjaer yenya khushirwa nende Brighton akalukha number 5 ta. Chila manyira nakhupwa nende Brighton, na Leicester arule draw nende Man City, aba tayari sasa atsire ikulu wa Manchester United khu goal difference. Khuchaka khutibia chipoint nona. Na once Manchester United, sasa Leicester atsia ikulu wa Manchester United, ilaba sasa fall up ya Manchester United khukalukha inyuma. Kwa hivyo Manchester United alakhola bidii zaidi khupa Brighton na Wolves. Aha. Subila nende kimiinyawo kino khukhabe nakinyibwa khukhabe nakhurera kamachina mena kakosi ano. Omukosi nekhubela khwakhaba ano nakhukachulakho kamakhuwa ka kimibayo. Omukosi nakhucha khumalilisia kano, kamebasio kamamalilisi khulondekhana nende mbakha kimibayo nga sibala sili khola sichichakana. Ese nyakhubola muruchi weshibala achilipe sana khulekha khotsa mibayo mushiwanja. Lakini anyala kale kakimilwe kendelee kabili, okana sibala abone ali okana bulwale buno khubwenea sana, bwenea khubela abandu khwakana lukali. Okana chi regulation chino chinyala khuyeta khu maintaina bulwale buno bukhasambaa sana ta. Ama sasa ishida yetsile inyishi zaidi. Mikutano cha kisiasa nechachangia zaidi corona itsikulu, sio mpira ta. Niwenza mpira, sina mafans mpira, babechanga msimu. Mafans siketsanga mushiwanja khurora mpira cha Kenya ta. Kwa hivyo sanya khubola ati mipira nechachangia corona itsi ikulu ta. Isiasa neyachangia corona itsi ikulu, shiwango shilikho sasa, sahi sasa shia bandu banji babere affected nende bulwale bwa corona. Uranga. Kwa hivyo sanyala khubola ati afungile mibayo sababu ya bulwale bubere bunji ta. Lwakholekhele sana khufunga mikutano chia kisiasa. Chila siasa yabere netsile ikulu zaidi. Bandu batsile Mombasa, bandu batsile Western, bandu batsile Nyanza. Khukhola campaign cha siasa, uranga, cha BBI nomba cha president ya 2022, uranga, cha khufoma biama bili. Sasa ni Uhuru amanye khuli at least ane nafasi kidogo, nomba ane masharti kenya khukaida mibayo chia mpira chiendelee, nomba mibayo chiosi chiosi chili mu Kenya muno chikhole shina, chiendelee. Guidance chienyekhanga ahane, chia at least khubekho nende nafasi kidogo ya babayi khubaya. Orio omukosi, kamebasio kamalayi na mubuterefu sa kamakhuwa ka kimibayo. Asandi khumebasio minaka. Omukosi, khwakhaba nekhukachulakho kamakhuwa ka kimibayo nga kalikho nakachichakana bibala bikabukhane. Sipindi siefwe sie kimibayo siakhaba nesiola khusiakamo. Khusubila khuli wakhaba nende bweyangu bulayi khulondelela sipindi siefwe sino, okhebilila ta. Buli Munyongesa nende Jumapili khubechanga ano nende bakosi nakhukachulakho kamakhuwa ka kimibayo chisa khwama saa 10 chekoloba paka saa 11, nakhulolesiakho sa makhuwa sina kalikho nakachichakana nakhukhumanyisia nio liao. Khulaba nakhukalukha lundi Munyongesa yicha nakhukachulakho kamakhuwa kakandi ka kimibayo khulondekhana nga sibala nesikhabe nesichichakana. Khwama khwise Nekesa omukhana wa Batecho bambele bali Sese Striker nende omukosi Benja, khuloma khuli khwakane nebise ebindi, Wele akhulinde. Omulala.